Pai prăk muay năm nă. Đeo ku mâu ăn, đeo mâu ăn chụp. Hanh răk hanh. Ngăn tụi mày nè. Mày đeo. Kông bê phê rồi, tao anh. Quay tay. Kông yên tao lah đừng. Terima kasih, Bang. A lĕ nuih n'hâm gâp ŭch mra tâm rnê păng. Ma lĕ nau rê gâp ŭch nhhơr ma păng. Tâm ăp trong hăn năp lah găn âk nau jâk jêh. Nuih n'hâm ăt trong ŭch mra nê ma păng. Kôranh Brah, ơ Kôranh Brah, May dơi jêng trong. Kôranh Brah, ơ Kôranh Brah, jêng Tơl nau rêh, nau rêh n'ho ro. Păng lĕ nuih n'hâm. Thì những cái đấy nó em, thì nó mong, thì nó. Sang thì hay thì liên thì mình cao thì tha mình xa em ra. Sang untuk masuk nak khai kan tăng. Khi lăn nau lương ngay, khi lăn nau làm tốt thì sinh tay nau. Đi ăn. Ra là tin tưởng thì học thì chúng ta ngay, cái là chân thì cái tin thì ngay nó tay là thì. Con không được con to nó. Cùng nhau đó kia đó mà để cho nó không. Ăn miu ăn miu. Amu ke, si nô ta kal na, si nô ta hăn kal na, si hăn năp yŭ na kal yăn kal na hăn. Mô kĭt đăng mơ̆n ri na, si kê si ri na, kal na si hăn plăk đăng tŏ na, si kê na hăn tăng đăng kon ê na hăn na, si kah si na. Ê tŏ. Tŏ yư ê na, kê na ri. Kena lam tu si kena ri, tu ko jela sai, tang jela kit, kena eng ni lah. Ito, bak ti jam, cuma jam lah. Si tak je jam eng lah, eng jam eng si. Lima lah, ri kena si ku ko, tepak ko han hai. Si tak kena ri si ma tu si tepak eng si. Si ni nam tang eng ko han si. Pe Tuna pe che hăn thăng, hăn thăng pe hăn thăng. Che hăn. Che ri na che, ta ma vay, kưp ta, tip, mô nai, che la, che nai hăn. Ri kưp ăt ta hăn, che na yu na lao hăn, che ia kong hai, lư tông kong, hăn plơ̆ ta ri, che klah hi hŏ ri mô kong na sa kơp, che hai, kong na sa bă hŏ khao, ăn che na kong, che kơp na kong, hai yang hăn plơ̆, ai na kơp plơ̆ tai plơ̆ na. Kasi plah mê ri lah sa ri. Tao ho chân hăn tao, hên ri hên tao ken sông lai. Si ri tao hên hăn tao ya si. Tao ngă dah mi hên tao nô nê lah. Mi hông yu bơ mô khao, kơ bơ hên khao păng, kơ mô pleo kơ păng chạ lah si. Mi lah ya lah hăn lah păng ri, kơ ya lah hăn lah păng. Si kah si na mi bơh kŭt che, si mi lah ya, si kah ya lah na, si kah na yu thô, yu ke ya lah si na wa yu thô, si sa yu ma ta. Sa ri pa he si, sa ri ta ya ri pa he. Năm bọc hai chặt chẽ bien, tay cái số. Yat ma kit chai ke. Si mok mon yan te na, si bit na ko ya. Kit oi la, ko ya kit no, ko de ni. Si he ri na ha me, tu pam bang, ya mo ai, pa ma sa ding ma. Săk khĭt, mâu mât nô mâu khĭt. Dam sa mâu răng ê. Ta khê lah na, khê na. Mâu hôm khâo chăn ê, mâu hôm khâo plơ̆ ê lah na, khê lai. Hên kai, trê khan chih. Hên âu lah, phung thê ngăn ngăn, pa hăn. Chih tât ra kơ ai, kơ bơ phai miat na. Chih pian ri pa na, hên ăt pa khĭt, hên ăt hên khĭt, mâu kha hên ya yu lah. Mâu kha hên ri, mâu na rưng. Chih ya na pian ri na, ri khĭt na. Chih hên ya ti săk ri, hên khĭt mâu mât, hên khĭt chih. Mâu mât ri yu hên na ba, hên na ya, hên lah mâu ba na khĭt na ri. Chih ta chua, chua ta khĭt chih ta ngot. Chih ri ting khĭt hăn ya na chih. Mê̆ ta lah, ngot ngai kon ai, ai hăn ta Việt Nam na, ai khŭ ta khŭ na ngot. Khŭ ta hăn na ma hăn ngot na sa ri, mê̆ ta. Chih ma tu hăn pa ta ya na, na man ri mê̆ ta yu ti na ri. Ti pơ ya na, ti ha ke ma, ha ma la mu sat, ti ke na muai sa mu sat. Oi na muai ta mu sat, mu ta mu pa tu. Khen ma hăn sau lĕ, mâu jay yang lĕ, mâu jay nô yang. Sư i sak i mê̆ bu jan koi tu. Sư khen kăt kơt ati, sư khen kăt săt ri, tơ tu khen mê̆ nô khen, oh nô khen, koi tu khen. Sư uah đăng chụp ma khen, khen ma oh nô yang, oh nô yang, tu yang. Ni yang, ni. Sư khen koi nô sa, nô uah tu thô. I luat Brah Ndu. Lah Brah Ndu, lŏng he nang tông nau Brah Ndu ngơi. Dăn tâm he dâk ndrel, he dâk tâm răk tâm Nau Mprơ Ơm 133. Ueh ngăn, maak ngăn, ma phung oh nô gŭ ndrel du. Păng jêng nâm bu dak ngi khlay nsing ta bôk, hoch ta têp kang, ta têp kang Arôn, hoch ta trô ko ao păng. Păng jêng nâm bu dak ngom ta yôk Hêrmôn jŭr ta phung yôk Siôn. Yor lah ta nây Yêhôva ntăm nau ƀŭk uĭn, jêng nau rêh ƀaƀơ n'ho ro. Trong là trong. Đây là bác Văn Đô tâm bon Brăng, mà họ đã xin, mà người cũng nau mâp măt, là maak ngăn, maak ngăn, mà họ là cũng về thăm, cái dân làng là anh em, thì cũng ai để đầu ra thôi, đầu anh mà cũng là ai là họ đâu, có chi là nó, thì là cô, bác là cái Duk, thì mà mấy là, mà là nó tắt cái đèn cứ ai mà, đi đúng nét đó, nét của bác đó, chúng nó mà đôi chi thì mê̆ mbơ̆ nơh, đôi mê̆ mbơ̆ nơh, mà qua cái đó, đôi qua cái mà, đôi chi mà tât cũng cứ ai, mâu qua, qua chỉ Duk, cái về Duk, nó Duk mà, ya mà tât cũng cứ ai, rồi là tôi nét của bạn này là Ngăn lĕ, nôk hăn lĕ gâp nơh tâm măng, gâp ma hăn rêh. Hăn gâp ma hăn ndăng dơm. Hăn ndăng rêh khân may kônh yơh, gâp ma mbut lăng, khân may tât kơ dơm. Aƀaơ rêh gâp ma dơm, lah rêh gâp ma dơm. Măng ai trong ma hăn khăn lĕ. Wa, ai gâp ma, nê lŏ khĕt ma nơh, ai gâp ma mâu ƀơ̆ng, nê kơ lĕ, phi gâp ma lăng. Gâp ma, wa, ai gâp ma lăng. Li wa, sơ ri, ma kônh mê, mâu geh tu ta tai, mê, tu ta tai ri. Yang mâu, ita chok ta tơ, ai sơ tai ya. Ya, hăn ta he tai. Lah, ya, ma tơ, ma wa, ma ta kônh mê. Hăn ta la ta ya. Ma sa la. Nê ta nơh, la sa la. Vay măt ngăn, nau bu nê vay măt ngăn nô bu năp nô. Oh nô nê kơt răng bu, nau geh, lĕ mbơ̆, oh nô he, nê geh. Tơpah, nê chi Yuan bu nô măt nô têh. Nau têh nê bu geh sĭt bri Mi, bri Prăng, bri Nam, bri Ăp, ri nê. Gĭt mê̆, gĭt mbơ̆, gĭt u, gĭt che, gĭt kônh, gĭt wa, gĭt đŏng ma ndrơm da, gĭt mir ba, gĭt neh ntu. Gĭt he. Tơlah he tâm he phút, tâm bri phút năch, nê, mâu gĭt phút, gĭt he năm, gĭt blah mất gốc. Blah mất gốc. Mâu gĭt tu, mâu gĭt tơm, tu he ta. Tao he ta ya, bri Yuan, bol bri Mi, bri Prăng lah. Păng khŏm ri mất gốc. Dù là quốc tịch đó là Mỹ, dù là quốc tịch là dân tộc là Prăng, quốc tịch là Đức, nhưng cái tao tu ta Việt Nam, Mỹ, Đức, thì là cái điều mà buồn là như thế này nè. Mon hăn ra, mình sẽ thuộc ở họ Việt. Jêh ri păng mâu gĭt đŏng tâm nau hăn nê, phải pah lah. Bi lăng tâl ba, chi tơ ba, chi mâu gĭt hăn ta đŏng păng lô. Trong hăn ta ya, bu năm i đứng tên. Gĭt dân tộc, bu tân đứng tên. Tĭng lơ đứng tên. Lah bu dân tộc nê đứng tên, gĭt dân tộc nê, chi đứng tên nê, bu nê sông Bảo Lăng ăn nê, ri ma he, gah hăn. Ri gŭ sa nau bah đŏng, ri mon hăn nau mĭn nau lĕ, lĕ mĭn sĭt, mĭn ri ngơi đŏng. Nê ta ma nau bu vơt dơn. Ueh đŏng. Nê ta nau tĭng tâm ngơi bê, i tâm biănh. Tĭng tâm biănh bê, i tâm. Mâu di tiap tâm biănh bê, mâu di tŭt tâm parong mâu di tâm biănh bê. Ma ta tâm. Nê saơ tâm bu tĭng tâm bang ngăn ma oh nô. Ji gŭ tâm bu tâm. Nuih n'hâm jêng nau tâm rnglăp, nau bu kah gĭt. Ri he mâu geh prăk kđôi, he geh nuih n'hâm, he mâu geh prăk kđôi, he geh nau tâm deh, geh ba bă lah gâp. Ri koi tu kuai khân păng Việt Nam nê, he geh đô la. Mâu geh đô la, i hô kah sa Việt Nam siam sa. Ri lai tu kuai mâu geh đô la, nê ôh đô la ôh ri. May hăn ta yang mâu kah man đô la ri. Mâu kah geh âk money mơ ri. Hăn ta yang geh nau tâm rnglăp tâm gop, nau may ăn ri. 50,000, tu sai prăk Việt Nam, u, prăk mon gâp ya ăn gâp. U, prăk mon gâp, kah gĭt bu, bu mah tâm nuih n'hâm dơm, mâu kah âk. Ê lah, 100 đô la, 200 đô la, lah geh, geh mâu geh lah, ma trong geh bu yang nê bu kah lah prăk. Bri bu năch, mon gâp bu bri Mi. Kon bu ya geh đŏng prăk. Gâp lah kon bu dê na, gâp geh prăk. Prăk ai bri Mi, ăn gâp bu prăk gâp đô, ăn đô gâp mah prăk kon gâp. Prăk mon gâp, prăk bu mah sa đê bu geh ôh. Bu hăn ta bri Việt Nam nê. Bu geh đŏng ăn prăk bri đŏng ăn bu yang đô la đŏng bri, đô la đŏng bri. Ri lah he ăn, he ăn bu ăn lah. Geh tình cảm, oh nô bu nau pơmăt gâp. Ai, ri mon gâp lah he. Lah hăn ta năp he bu. Na ma. Tâm măt ai gâp kan. Bơ nau ma cái nau rŏng. Lah kri mâu hôm, lah kri mâu hôm, kri hăn bơ. Tâm Việt Nam, dê bă. Nau rŏng, nuih n'hâm. Tê ngăn bơ lah. Ueh ma ngăn, ma bu oh nô jêng bu tâm deh. Lah, bơ. Tê ngăn bơ ngơi. Jêh nê ma geh nau tu ai, tu nuih n'hâm, geh nau rŏng. Tơ nê saơ, jêh đŏng, he saơ, nau rŏng, păng êk đah nau ka, êk đah pe, păng geh nau tâm rŏng. Jêh saơ, oh păng nê geh nau hao, păng dơn nau bu nau hao, păng thuê nhar ma nau hao, thuê nhar nê, ma tŏ, ma mui sa, nau dơn, thuê nhar ma biăk, păng dơn pe biăk. Ƀư khĭt, ƀư khĭt oh, mâu geh ôh, mâu geh ôh. Jêh ƀă đŏng Êsau nơm bu tau ri Isăk, Yakôp đah Êsau, Êsau Yakôp tâm pit jêng bôk nô, tê nô bân kăn nai chih, jêh mthuê nê, jêh mbơ̆ nê, Isăk nê rŏng ma Êsau. Jêh mê̆ ta nê, đah rŏng ma Yakôp. Ta pơkơi, tâm ri, kơ tâm pit nau jêng bôk nô, nau anh ăk, mâu geh, mâu geh nau anh. Jêh đŏng ma Êsau đŏng kơi tât ma Yôsep, Yakôp, Êsau oh păng, mbơ̆ păng rŏng đê̆. Jêh nê, nuih đah oh păng, jêh nê, i oh păng, yorlah năp lah păng tơ khan mŭk tê tơm, bu tăch păng dân tộc Ismael, tăch păng dân tộc Ai Cập, yorlah. Păng mâu geh tâm biănh. Mâu geh tâm biănh. Pala ti lah păng phat lĕ nau ji ngot nê lĕ oh nô păng nê. Khân joi nê sat Ai Cập nê păng ŭch ƀư nê. Pala na pala. May ƀư tây tơm hên tăch may klŭp may tâm brong may ƀư mâm nau may ŭch ƀư kra. Pala gâp mâu geh ƀư may. Yorlah păng ƀư găl tât Ai Cập. Gay geh nau ji ngot khân may nê, gâp ăn prăk rêl ăn khân may sa. Yorlah Brah Ndu Yang jun lor tu gâp ri, gay ma mât, gay ma rklaih khân may nê. Nê saơ, nau tâm rŏng, nau tâm nau jik jêr, nau hik yơh, he mĭn đah năm, mĭn năm ri, mâu ueh ngăn, tâm nau tâm Brah saơ. Jun, gâp geh học nê. Ri mâu nau tâm Brah ngăn, mâu ueh ngăn, saơ tâm nê. Yorlah, ueh ma ngăn bu nơm geh nau tâm rnglăp, yorlah păng dơi si kon păng dơi. Yorlah tâm tô rnglăp kơ 14 kơ pa 13. Nau tâm rnglăp, nau đăp ƀăn, nê 14 dah kŭ. Tơlah mâu geh ôh, tâm Êsau trêu trêu, u ăh, nau dah chơt nê, tơdah mâu geh ôh. Ri tâm mâu hăn ya, bu mâu geh chăng ri, mâu geh. Tâm ban nội, tâm ban ngoại, tâm ban hăn tâm ban ma tê, mâu hăn tâm ya, tâm ngot đŏng. Lah hăn tâm ya, hăn tâm tê, tâm ngot đŏng. Gay lah mâu geh prăk rêl kơ đôi, tâm ban. Gâp hăn gay mâu geh prăk bôi may, mâu geh prăk may, yơ may, tâm mâu geh prăk, lah ya hăn tâm jay. Jay sĭt tâm bri bu năch, gay rô tâm đĭng đĭng, tâm phung nô. Jay kônh gâp, jay wa gâp, jay yu gâp. Jêh ri gâp đŏng ma oh nô, ueh đŏng hăn tâm păng, ueh đŏng. Pul na sa. Kon tâm nen Brah Ndu, Brah Ndu speak. Ri mon lĕ, ri kon nô tui, pa chô năm chih, pa ku tâm ri nai, tâm ri mi, tâm pa la tâm sel dan, tâm la pai chit, tâm la set, ri nô mă nông, nô mă nông dah, ri tâm ri. Ueh nê, ueh ngăn, ƀă ngăn ma phung nô, phung deh, nau tâm măt tâm prok ueh, tâm prok ueh phung ngai, tâm măt ia, phung nông chat khit, ia lơ, nông phung ƀai ma wa, păng ƀai ma u, ƀai ma pô, păng ia, bơ̆ păng tâm bri, tâm ma phung nai, tâm bri chu khal ia, ia ong ma ia, bơ̆t gơt nau rong tâm, lĕ nau măt păng kran, tâm bri nau rong nau phung kah, phung bơ̆ păng phung ai, nau phung nau rong. Ăp năm tâm phung chroh hên kê nau kĭt khlay ngăn, tâm gop nau tâm ngăp, nau yơh si nau, nau may tât, bôk phung dô, nau bôk jăk nghi, linh, tâm pua kơ, rôt, nau bôk jăk hoi, ta yôk, ta môn, ta păng lĕ, phung kŭ ngao, kê nau, may an, tâm tâp, sĭn kon may, kê nau an, nau ueh ueh. Mon ia, bôk dô, nau păng, vơt dơn dê, nau măk dê, kê nau tâm ngăp tâm gop, jêng nau bu oh nô, nau dê, tâm bu, tâm na, tâm bu tâm ba, tâm tôt dong, tâm bu pai prah, bôk bu năp tâm măk, ma năp sa năp nô, ma năp lơ ta, ta ong păng, ta mon lê, ta kal păng jêng hoi tuh, ma kal păng jêng sŏk, kon sŏk sai, ma pai iăk mai, ta dong tâm lơ pai jêt, tâm ma sĭt tâm, lu tu tâm bri Việt Nam, tâm ma kal dong ma tê pư phung trong păng hăn jêng tât nau păng sĭt rôk, nau đăp mpăn, jêng tât ta ngih sai em ma mê bơ̆ păng ma tâm păn păng ma tôm bơ̆. Mê bơ̆ păng dô lĕ nau tra, nau tâm lăp tâm gop, nau pai măt, nau vơt dơn, nau rom, nau bu mon lê, ôm bơ̆ tâm păn dô pai prah, pŭt nau măt, nau ueh uên, nau kê ching, năk sa nau mon lê, lĕ mon lê tâm păn lĕ, ôm bơ̆ păng dô tâm nau bu tre, cha uên măt măt, măt tôp hên, năk sa năk nau, nau bu Mân plah ăn tâm nĕ, mân dơi dŏng, mân dơi kƀah, nau tŏk thai mân kê nau jêng, tâm he, he me, nau dăng tăng he, nau hŏk păng he, nau tăng he, mân tâm tê tâm nau oh kon, păng bơnê nau ƀăch yơk, nau bŭt nau jơk mbah ma may, nau tăng lơp, Yêsu Krist ta, kĭt, nau may mât ton ăn, nau oh mon, tâm bơnê ƀăch thao jêng, nau ƀăch yơk may tâm păn dŏng, tâm păn bê, tâm păn nĕ, jăm nau năk sa năk nau, mi, tâm oh mon, lĕ mon lê, lĕ nau, bơ̆, tâm, may sŏk jơt, nau mhôl bu kah may, ăn bơ̆ kah tu. Kon bu săn hăm tâm mât Yêsu Krist. Amen. Lại làm. Dạ, chị Hồng. Aleluya, ma ton Yêsu. Aleluya, amen. Aleluya, ma ton Yêsu. Hên rŏng may ơ ngăn. Amen. Tâm tât lu bai tât nau tâm bơ̆, lu sĭt tât kon, nau tâm sŏk bai kuăt, nau tâm bơ̆ lăp, nau tâm bơ̆ Sŏk gơm gơm ăn hên, ndah i tô đuăn bơ̆, kon bơ̆ săm năm tâm măng Yêsu Krist. Amen. Nay năm sa. Chắc riêng cái này bằng mặt đâu. Dưng tay kơ sa. Làm thôn thì người thay á.